تمام، تجمعهم، ثواني. فصل اخواتي. نور، روح يا غالي. حسين ومحمد العواد. فواز علي محمد، وين؟ هذا فواز. علي هذا محمد. أبوه، أبوه. يلا. أنت حسين. هاك، هاك، أنت. العزيز. ماهر العثمان يا حماد. منو؟ ماهر العثمان يا حماد. ماهر. لا، خلوه هو. ماهر، ماهر. عدنان، عدنان. ماهر وين؟ ماهر وين؟ أشكر شعب أردغان، وأشكر أردغان، وأشكر شعبه الرفع روسنا وفضانا وأطعمنا وأنطانا ورفع روسنا بكل الوقت. وأشكر الجيش الحر الشال سوريا ونظمها وحررها. وأشكر الجيش الحر الحرر سوريا، السباع الأبطال. وإن شاء الله يظلون على روسنا هم وأردغان، رجب طيب أردغان. والجيش الحر التركي والسوري كله على روسنا، ونشكره بالظاهرة وبالآخرة. ومجلس المحلي الأنطى الشعب السوري، ودعمه وشاله وانطاه، وشايله من مرضانين، المطعونين، المكسورين، المعتازين. والسلام عليكم ورحمة الله. أخوك يا محمد. عيد. تعال. احنا الحمد لله جينا لجاي نزحنا وقعدنا بهالمخيم هذا، استقبلونا، الله يوفقهم الجيش الحر والمنظمات التركية، والحمد لله، وكلها ما شاء الله، يعني، استقبلتنا استقبال جيد، وهاي المعونات ونشكرهم على هالشي اللي قاموا يقدموا لنا اياه، والحمد لله، وقاموا يمددوا لنا مية، والله يوفقهم وجزاهم الله خير. والجيش التركي الحمد لله ما شاء الله، والله حيل زينين معانا، وقاموا يزرعون البسمة على الأطفال، والحمد لله. منين جيتوا؟ احنا جينا من مخيم عين عيسى، من قسوة الضرب، والنظام السوري هو اللي، يعني، جينا من وراء القصف. والحمد لله. من أي بلاد جيتوا؟ احنا من دير الزور. احنا عائلات كثيرة، وبالمدارس. والله بالضبط ما أعرف، بس يعني بس يجوز الحصص هذن جابوهن عددهن يعني بالـ80 حصة تقريبًا أو أكثر. 80 حصة. إيه، الحمد لله. ووضعنا الحمد لله تمام، بس شوي نطالب بالمنظفات، يعني هاي هي اللي ساعتين نطالب بيها حاليًا. والحمد لله الغذائية والبطانيات واللباس، الحمد لله انطاهم العافية، والله يوفقهم، جزاكم الله ألف خير للكوادر التركية، والله ينطيكم عافية، والمنظمة آفاد. إيه. Bayram ziyareti, biz buraya geldik. Sonra kapılar kapattılar, yol yoktur. Burada kaldınız? Evet. Türkiye'de Akçakale'de. Akçakale'de yaşıyordunuz. Evet. Okula gidiyor musun? Orada mı? Evet. Burada? Yok, burada okul yok. Okul yok burada? Yok. Evet. Hayatım iyi. Siz buradayız. Hayatım çok iyi. Konuşma. Gel. Fotoğrafını da çek. Tamam. Tamam.